Esalaka elengi moko boye, eloba le grand Mopao. Kia vata diadi? Kia vata diadi? Sangi. Sangi. Wau kati kwa Sangi tuina wau. Oya tikili banda swake moko te dani. Zoko kwaki na kati lobi okobuka ye. Oya kozibila na lobi akobuka. Mosepela kaka lio. Oyo kona be bazolele sumba luku. Onge luku otekanga? E nsaku ntalu kwa? E nsaku 8500, 8 vai. 8500, 8 vai. 8500, 8 vai. Isa ziwa e nsaku yoyo, me? Yau bazolele sumba luku. Wau nge teka luku, o mama kwe kena? Wa viajar dini. Wa viajar dini. Wele akwe kayele? Mu Luanda. Wele teka luku? Wele teka luku? Nki kele sala? Wele file. Kele teka luku kwe. Tamo no Sangi aqui, dentro do Sangi. Oh, e ndanzi, e ndanzi. Wa e ndanzi vana mwini, ke ibeba kwe? Ke ibeba kwe ndanzi. Ke yo lenge le ndanzi vo. Ndanzi yoyo. Yeah. Il y a Huberti Bangani et Eric Mopali, Ramsès Chikai, oncle Didas Pembe ya Mama Lina. Oh, mama, nakufilima rezo. Oh, nga yeno nusimbidi Sangi mbe? Yeno nusimbidi Sangi mbe? Yeno nusimbidi Sangi mbe? Yeto, yeto, sangile matoko ye ndumba. Kiwidi ko. Sangi kia sangile matoko ye ndumba. Ye ndumba. Yau kiki. Ça va pas moyen. Mazi wakina vo matoko ye ndumba kwa batulukile mazi, mawonso bavwa sompa kwaku. Bamana basompa, bamana kwenda kwau. Bavwa kwenda kwau. Donc, yena e nkumbu signification mambu e vata diadi, Nko yeno vo e nkumbu signification mambu e vata diadi? Sangi kia? Sangi kia sangile matoko ye ndumba. Kia sangilwa matoko ye ndumba. Kia sangile matoko ye ndumba. Azo, donc signifie que matoko ye ndumba basangana. Basangana baba, itu potanenanga baba. Coco sukali ni Coca chérie te. Itoka Dani ezo mérité hymne national. Toyembela Dani comme ça. Mwana belo dentro do Sangi. Sangi kia sangisa matoko ye ndumba. E matoko, yeno e matoko ma Sangi, be? Yeno i futuro ya Sangi, ka wau kwe? Eno, kwaku nutangilanga, vo nkia vata nutangilanga? Kumu? Oyo gasolina, mu nkia avião numanta no gasolina? Mota. Mota. Mpasi nwenda kwe? Seita kondwa mu kwenda muna kalasi. Ke vena, bika tala e porte-monnaie, nani muna ka. Bika tala. E kana vo wena ma gazolo, ako nuna sumbila. Na yandi gazolo. Nuna sumbila gazolo. Gazolo. Wana nu puse mota yo. Mota nani muna nzo? Oyu. Yonge mose puse mota. Oyu, kala kinde ndo ayo, nata ke tu. E mota. Ke ba, momento, ya tala. Halo ko vele? Sim. 2400? Bika ina trocar, oi. Momento, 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 ngina kuno to. Trocar le. Momento, kuma yeno nulombele essence, yeno e? Velo na momento. Foto to moshimba tu. E foto, ngina kunu nyema ya nunsidi wau nuna moneka. Wau, nuvane kinkulu, tala. E pamu. Oui, oui, oui. Momento, momento. Basema vuidi o mfunu, trocar vava, basema vuidi o mfunu wana basumba. Troca. Dá esse rapaz, mu kalasi bazolele kwenda, bakondolo essence. Yeah. Ku kalasi. Mbo, essence nubakidi e? Nusala kiambote. Ku Sangi. Zina chemu kazisidi wau. Bye bye, o ku Sangi. Nubakidi seno ya maon, nubakidi, diambote. Nuenda kuna kalasi, nuata matanga. Ya, andire. Ya. Me, nubakidi vo ke nubakidi ko? Nubakidi e? Wau nuna sumba gazolo mpasi nuenda kuna kalasi, e? Tá bem, nyangalele. Nani mille kavene? 4000 kavene. Ana kasumbile kuma ntete. A baera tata kwa. Mille wadi kumvutulwila. Wau, unikina, kadi wau mono 1000 mbakidi. Oh, kama yo. Kota ya mille yetu. Yangala kwaku. Wasanganisa mawonso. Oya, ndo bakila 4000. 2000 fez. Iyo ka. Longa de música. Ya, longa. O polícia, kainga, oyoka. Unikina tete. Mama, escuta aí, mama. Mama. Mãe vene 2000, baera moshima kevene kuna ye mbala. 2000. Wau ko? Bom, wau. Oyandi diaka, unikina. Oyandi diaka, 1000 diaka kavene kwa muntu, kwa baera moshima. Wau, yayi mille, ba, mille, wau. Oh, maman, c'est compliqué. Attends, Oh, zingila, zingila, zingila. Ça va, faz de conta. Oh. Espera. Faz de conta, não. Oye, to, faz de conta. Kuma se toyani, tuka sungi. Ale, kutukilila ke dimosi. Kutukilila ka. Unikina, unikina. Kutukilila ke dimosi. Dimosi. Ale, kutukilila dioko. Waidi akwe ditukilila. Unikina. Ya mono complicado. Oh, basanga. Vamos, né? Tudo deu certo, né? Nusala kiambote. Yeah.